ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉ ၸၢႆးပရၵၢၼ်းႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မႃးႁပ်ႉငိုၼ်းသမႃႇၸိၵ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၼမ်ႉၸႂ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တႃႇၼတၢင်းလူႇ လႆႈမႃးလဵင်ႉၶဝ်ႈလဵင်ႉၽၵ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းႁဝ်းၶႃႈ ၶၼႃႉၵမ်ႇမၵၢၼ်ႇၸုမ်းလူမ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တၢင်းၼမ်ႉၶဵဝ်ၼမ်ႉလႅင် လႄႈတင်း ၶဝ်ႈမုၼ်းၶဝ်ႈပွင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉ ၸၢႆးပရၵၢၼ်းႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိုဝ်ႈပီႈၼၢင်းႁဝ်းဝႃႈႁိုဝ်ၶႃႈၵေႃႈၼႆႉ။ ပီႈၼၢင်းၼုမ်ႇဢႃႈ။ ဢေႃႈ ပီႈၼၢင်းၼုမ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ယၢႆးႁဝ်းၶႃႈလူး။ ပီႈၼုမ်ႇ။ ဢေႃႈ ပီႈၼုမ်ႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼၢင်းၼုမ်ႇပီႈၼုမ်ႇၶဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မႃးႁပ်ႉငိုၼ်းသမႃႇၸိၵ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ် ၶဝ်ႈၵွင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈတင်း ၼမ်ႉသူမ်ႈၼမ်ႉဝၢၼ် ၼႆၶႃႈ။ ပီႈၼၢင်းယိင်းၵေႃႈ မႃးသူင်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းႁဝ်းၶႃႈ မွပ်ႈငိုၼ်းၵွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 10 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 ပီ 2025 ၼႆ ႁဝ်းၶႃႈ တေမႃးတွင်ႈထၢမ်တူၺ်း ပီႈၼၢင်းႁဝ်းၶဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼၢင်းႁဝ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ပီႈၼၢင်းႁဝ်း ၸိုဝ်ႈဝႃႈႁိုဝ်ၶႃႈ။ ၸိုဝ်ႈၼၢင်းၼုမ်ႇဢေႃႈ။ ၼၢင်းၼုမ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈဢၢႆႈႁဝ်းၶႃႈလူး။ ၸၢႆးယူႇၼႆႉ။ ဢေႃႈ ၸၢႆးယူႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸၢႆးယူႇ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ မႃးႁဵတ်းသင် တီႈၸုမ်းလူမ်းႁဝ်းၶႃႈ။ မႃးႁပ်ႉငိုၼ်းၶႃႈ။ မႃးႁပ်ႉငိုၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးႁပ်ႉငိုၼ်း မႃးႁပ်ႉငိုၼ်း မႃးႁပ်ႉငိုၼ်းသမႃႇၸိၵ်ႈ ဢေႃႈ သမႃႇ ၸိၵ်ႈ သပၼၵိတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်တီႈ ဢၼ်တီႈသဵင်ႈၵၢမ်ႇသုတ်းမုၼ်ၵႂႃႇၼႆႉ ပဵၼ်ၽႂ်ၶႃႈၵေႃႈ။ ပဵၼ်မႄႈပႃႈသူၺ်ႇဢေႃႈ။ ဢေႃႈ ပဵၼ်မႄႈပႃႈသူၺ်ႇၼေႃႈ။ ၸၢႆး။ ဢေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ၼၢင်းၵေးသီး။ ပႃႈသူၺ်ႇလုင်းၸၢႆး ယူႇမိူင်းၼၢင်းၵေးသီးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢႃႇယုလႆႈၵႃႈႁိုဝ်ၶႃႈ။ ဢႃႇယုလႆႈ 71။ ဢေႃႈ ဢႃႇယုလႆႈ 71 ပီၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႄႈပႃႈသူၺ်ႇႁဝ်းၶႃႈ မႃးပဵၼ်လုၵ်ႈၸုမ်းသမႃႇၸိၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈ လႆႈလၢႆလိူၼ်ယဝ်ႉၶႃႈ။ လႆႈ 9 လိူၼ်ပၢႆယဝ်ႉၶႃႈ။ လႆႈ 9 လိူၼ်ပၢႆယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ မႃးႁပ်ႉငိုၼ်းသမႃႇၸိၵ်ႈ လႆႈယူႇၵႃႈႁိုဝ်ၶႃႈ။ လႆႈယူႇ ၸဵတ်းပၢၵ်ႇသီႇပၢၵ်ႇ။ 70,000။ 74,250 ဝၢတ်ႇ။ ဢေႃႈ လႆႈ 74,250 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈ ၸွင်ႇယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းဢေႃႈ။ ဢေႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းသဵင်ႈၵၢမ်ႇသုတ်းမုၼ်ၵႂႃႇ မီးငိုၼ်းသမႃႇၸိၵ်ႈၼႆ ၸွင်ႇမႆႈၸႂ်ၶႃႈ။ မႆႈၸႂ်ဢေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ မႃးႁပ်ႉငိုၼ်းသမႃႇၸိၵ်ႈယဝ်ႉၼႆ ယိၼ်းၸူမ်းယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပီႈၼၢင်းၶႂ်ႈသင်ႇလၢတ်ႈပၼ် ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၸိူဝ်းပႆႇလႆႈၶဝ်ႈသမႃႇၸိၵ်ႈ ဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၽွင်ႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၶႂ်ႈတိုၵ်းသူၼ်း ႁႂ်ႈဢၼ်တီႈပႆႇလႆႈၶဝ်ႈၵေႃႈ ႁႂ်ႈၶဝ်မႃးႁူမ်ႈတီႈၼႂ်းၸုမ်းသမႃႇၸိၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ သဵင်ႈၵၢမ်ႇသုတ်းမုၼ်မႃးၼႆ တေလႆႈမီးငိုၼ်းႁႅၼ်းပၼ်ၵၼ် ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ မီးငိုၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းမီးငိုၼ်းၵေႃႈ ႁဝ်းမီးငိုၼ်းသမႃႇၸိၵ်ႈႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းမီးတီႈပိုင်ႈတီႈဢိင်ၼႆႉ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ၸူမ်းၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေထၢမ် လွင်းႁူဝ်ၼႃႈႁဝ်းဢိတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ လွင်းႁူဝ်ၼႃႈႁဝ်း ၸိုဝ်ႈဝႃႈႁိုဝ်ၶႃႈ။ ၸိုဝ်ႈၼၢင်းယိင်းၶႃႈ။ ဢေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ယူႇတီႈလႂ်ၶႃႈၼႆႉ။ ယူႇသပ်ႉပၵၢၼ်ႇၶႃႈ။ ဢေႃႈ ယူႇသပ်ႉပၵၢၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးႁပ်ႉထိုင်ၵဵင်းမႂ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လီၼႃႇၶႃႈ လီႁဵတ်း လီႁဵတ်းၼႃႇၶႃႈ။ ဢေႃႈ လွင်းႁူဝ်ၼႃႈႁဝ်းၶႃႈ မႃးႁွတ်ႈထိုင်ၸုမ်းလူမ်းႁဝ်းၶႃႈ လၢႆပွၵ်ႈယဝ်ႉၶႃႈၼႆႉ။ သၢမ်သီႇပွၵ်ႈဢေႃႈ။ သီႇပွၵ်ႈဝႃႈ ပွၵ်ႈၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၼႃႇၶႃႈ။ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းၽိတ်းဢၼ် ဢေႃႈၶႃႈ လူမ်း ၸုမ်းမူၺ်ႉၵေႃႉတႆး တႃႇသူၼ်ႇၼႆႉ သူၼ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တီႈႁဝ်းၶႃႈမီး သမႃႇၸိၵ်ႈ ႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းတႃႇသမႃႇၸိၵ်ႈၵူၺ်း တွၼ်ႈတႃႇတေၸွႆႈလိူဝ်ၵၼ် ငိုၼ်းၵွၼ်ႈသုတ်းထၢႆႉ ၶွင်ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈ တီႈဢၼ် ပႃးၵေႃႉလႂ်ၼေႃႈ တီႈမႃးၶဝ်ႈမႃးပဵၼ်လုၵ်ႈၸုမ်းသမႃႇၸိၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈၼႆၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈ ယိုၼ်ႈမိုဝ်းႁပ်ႉတွၼ်ႈ ၵူႈၵေႃႉယူႇၶႃႈ ၵေႃႈတေဝႃႈ တေလႆႈၶဝ်ႈၸွမ်းၶၼ်ႈတွၼ်ႈ တေလႆႈၶဝ်ႈၸွမ်း ရပူပ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇၶဝ်ႈၸွမ်းရပူပ်ႇ ပေႃးၼႆ ဢမ်ႇၶဝ်ႈၸွမ်းပၵ်းၸွမ်းပိူင် ၸွမ်းၶၼ်ႈတွၼ်ႈမၼ်း ပေႃးၼႆ မၼ်းတေႁဵတ်းႁႂ်ႈ ၸၢင်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈမီးပဵၼ်လွင်ႈလူႉလွင်ႈလႅဝ် လွင်ႈလူႉလွင်ႈသုမ်းၵႂႃႇ ၼႆ။ ႁဝ်းဝႃႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈၵူႈၵေႃႉၼၼ်ႉ သင်ဝႃႈသူၼ်ၸႂ်ၶႂ်ႈၶဝ်ႈသမႃႇၸိၵ်ႈယူႇ ပေႃးၼႆၸိုင် သႃႇမၢတ်ႈ တိတ်းတေႃႇတွင်ႈထၢမ်မႃး တၢင်းႁူဝ်ၼႃႈၸၢႆးပၼႃးႁဝ်းၵေႃႈလႆႈ တၢင်းၸုမ်းလူမ်းႁဝ်းၵေႃႈလႆႈ ပေႃးၶႂ်ႈတိတ်းတေႃႇတွင်ႈထၢမ်မႃး တၢင်းသၢႆသပ်ႉပၵၢၼ်ႇၼႆၵေႃႈ ၶႂ်ႈမႃးတိတ်းတေႃႇတၢင်းၼၢင်းယိင်းႁဝ်းၶဝ် ၼၢင်းၶိၼ်ႇႁဝ်းၶဝ်ၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈယူႇတၢင်းသပ်ႉပၵၢၼ်ႇၼႆၵေႃႈ တၢင်းမိူင်းၽၢင်ၼႆၵေႃႈ တိတ်းတေႃႇမႃးတၢင်းပုၼ်ႉၵေႃႈလႆႈၼေႃႈ။ ပေႃးယူႇတၢင်းၼႂ်းၵဵင်းမႂ်ႇၼႆၵေႃႈ တိတ်းတေႃႇမႃးတၢင်းၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈလႆႈ ပိူဝ်ႇထူဝ်း 0823436475 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တိတ်းတေႃႇမႃးတၢင်းၼၼ်ႉၵေႃႈလႆႈၼႆ။ သင်ဝႃႈၽႂ်ၽူႈလႂ်သမ်ႉဝႃႈၶႂ်ႈၶဝ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႇႁဝ်းၶႃႈ ပေႃးမႃးၶဝ်ႈ ပဵၼ်လုၵ်ႈၸုမ်းႁဝ်းၶႃႈယဝ်ႉၼႆ ပေႃးဝႃႈၶူပ်းမႃးယူႇထိုင် 6 လိူၼ်ၼႆ သိတ်ႉမၼ်းတေထဝ်ႈၵၼ် တင်းမူတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပႆႇထိုင် 6 လိူၼ်တႄႉၵေႃႈ တေပႆႇၸႂ်ႉသိတ်ႉလႆႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၸုမ်းလူမ်းႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တင်ႈမႃး 4 ပီ 5 ပီၶဝ်ႈမႃးၼႆၼေႃႈ ယွၼ်ႉၼၼ်ၼႆလႄႈ ယွၼ်းသပ်းလႅင်းပၼ်ပွတ်းပွတ်းဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆ ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းပေႃႈသြႃႇၶႃႈ ယႂ်ႇၼမ်ၼမ် ၶႃႈ ၸႂ်ႈၶႃႈ ၵၢၼ်တီႈၶဝ်ဝႃႈ ၵူဝ်လႆႈငိုၼ်းၼၼ်ႉလႆႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ။ ထႅင်ႈၶေႃႈၵႂၢမ်း ထႅင်ႈၶေႃႈၼိုင်ႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်လႆႈဝႃႈပဵၼ် မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်းၼေႃႈ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်းၵေႃႈ ပိူဝ်ႈတီႈၼႆႈ ပေႃးပႆႇမီးလွင်ႈတဵမ်တေႁႃႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈဢွၵ်ႇၶေႃႈသူင်သႆၵၼ်ဝႆႉၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၸႂ်ႈၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ တင်းသၢႆသပ်ႉပၵၢၼ်ႇ ပီႈၼွင်ႉသပ်ႉပၵၢၼ်ႇႁဝ်းၼေႃႈ ယႃႇပေသူင်သႆဢေႃႈၶႃႈ ႁၢႆသူင်သႆၵၼ်လႆႈလူၺ်ႈဝႃႈ ႁၢႆသူင်သႆၵၼ်လႆႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈမႃးၶဝ်ႈၶူပ်ႇထိုင် 6 လိူၼ်ၼႆ ဢမ်ႇၵဵဝ်ႇၶွင်ႈၵၢၼ်ၶႃႈတူဝ်တၢႆႁင်းၵူၺ်းၼႆၼၼ်ႉ ႁူႉတေလႆႈဢမၢၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉမီးၵၢၼ်ပႅတ်ႉၵၢၼ်လႅၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈဝၢင်းတႃႇတေၸွႆႈလိူဝ်ၵၼ် ငိုၼ်းၵွၼ်ႈသုတ်းထၢႆႉၼႆႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မီးၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၶုၼ်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ တင်းၼၢင်းၶိၼ်ႇႁဝ်းၶဝ် တင်းပေႃႈသြႃႇႁဝ်းၶဝ် တင်းဢႃႇၸၢၼ်ႇႁဝ်းၶဝ်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ ပီႈၶမ်းလၢဝ်ႁဝ်းၶဝ်ၶႃႈ ပေႃႈလူင်ႁဝ်းၶဝ်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။